Awˬ ha k'awˇ maˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon Saˍmo-eˍlaˆ bon lawˬ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ eh 10 te leh 11, ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ eh 2 te leh 14 hk'a gaˬ. Eˇliˆ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw geh maꞈ bawˆ htaˇ g'a suh taˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, 20 hk'awꞈ hk'e Hpiˇliˇtiˆ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Saˍmo-eˍlaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ, Nawˬ hui lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la gaˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-o. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve hk'e te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw g'a kaˇ leh, yawˇ hui ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ piˇ lawˬ leh, yawˇ hui kawˆ jaˇ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ maꞈ bawˆ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ ha 10 maˬ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Sawˉluꞈ htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh leh naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ eh 1 te leh 9, ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ eh 15 te leh ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ eh 1 hk'a gaˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve Jawˇmawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha awˬ tan te leh yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, shu ve chaw ceuˬ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai tuˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ g'a kaˇ htaˇ, nyi ma maˇ sha ve yoˬ. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ, Nawˬ jawˇmawˇ te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ leh ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui awˬ pon jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ leh awˬ hk'aˆ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Sawˉluꞈ leh Saˍmo-eˍlaˆ hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ, Chaw chi lehˬ, ngaˬ ve chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ naˍ maˇ hawˉ yuˬ leh Sawˉluꞈ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, chaw chi htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉluꞈ lehˬ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ jawˇmawˇ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai taˉ ve yoˬ.